Bɛ nyuɔn bɛ rɛ ɛn a biɛt. Bɛ rɛ dɔɔn tuɔr bumɛ. Cuɔr kɔr. A puɔth kuäär. Ar ŋuk gɔaa yɛ min kuäär ni la. Wali. Ɛn dɔɔr mɛn ni mëë wiaa dɔɔr thiɛ mɛ ka̱r rɔn ti. Ka̱r rɔn mɛ ni ka̱w gal. Nɛ wun di̱i̱t yɔl ɛ gärä ma bi̱i̱. Ɣän cual i̱ Stephen Kuɔŋ Mabil Phan. A bɛ wulɛ ra. Gɔaa lo̱ŋ, gɔaa lo̱ŋ wali. Jɛn kuäär la rɛ kuoth. Ɛ ɣöö ji̱n ni walɛ mɛ ɣöö ni mɛ bi wä kɔ. Thil a mat jɔp yɛ wi̱cdɛ. Ɛn ji̱ ri mɛ nɛn mɛ ca wä duɔl kɛ tuut. Kä ya duɔl kɛ thil pa. Kä ya duɔl kɛ yom a ca. Kɛ duɔl mɛ a wä lɛ lɛ wuli mɛ da duɔl kɔ ben a kɛ wa̱a̱. Wurɛ ni ti tɔ ti jiäri. Dee kɛ käp ɛ cuecdu. Ram na ruac. Wi̱r mi nan pen ciɛ dɔŋ ɛ luŋ bä. Run nan dhieec yɛ ni kɛ juɔc yiër. Dee ka̱n kɛ juɔc yiër. Ɛ tɛm bä ta̱rɛ tuɔɔk mi lam yɛ wi̱c cuɔ̱ŋ ɛ luŋ bä. Bɛ la. Kui̱ mi ŋo̱o̱r kɛ ɣä. Kɛ ni juɔc kɛ gaat kɛ diaal. Ɛ? Ɣän. Mi dee la̱r ji̱. Ciöt yet kɛl ba rir ɛ ram kɛl la. Kɔn jɛ lɛr kuek kɔ wuɔ. Ja wuɔ ŋa̱c. Kä koc. Kä ma yɛn dit. Kä ni nyuɔɔk. Kä diaal da̱kä kä lɛ̈k. Bɛ tɔl ami duɔl bet walä. Nɛ muny tui̱l bi ja̱ŋ kɛn bi a bi lɛ̈k. Na diaal kuäär. A cɔal lɛ̈k bi na wä duɔl lɛ̈k. Kɛ ɣöö la luk na mi pay tëë. Ba dee bi na luk mi pay wä muth. Bia mi luɔc guäthdɛ. Jɛn ko̱r. Mi i̱ benɛ. Jɛn. Tɛn i̱ ri ŋuan kɛ ɣöö na la rɔ kɛ lup lup. Guäthdɛ ka bi kɛ ko̱r i̱ ben. Wa̱a̱ i̱. Cɛ bɛ luäŋ ɛ la̱t. Bɛ luäŋ ɛ la̱t. Wut ɛ bi kuoth kɛ kɛɛl i̱ bia yi luäŋ. Wul kɔ, wul kɔ ca döö dɔɔr wul kɔ. Ku ja̱a̱ lɛ ta̱a̱ gɔl i̱ yet dee ni ay kɛ kɛ nya̱a̱ döör ti ya̱a̱ diɛl liŋ. Ɛ kɔ la gaat bi tiɛɛk wä diaal. Pee mɔ yɛ lëëk ɛ kɔɔr lo̱k ɛ pee ɔ. Kui̱ yɛn ya̱a̱ ɔ lɛl kä lam dee ca bɛ yɔ̱ŋ i̱ ben röt pua̱nyɛ bi wä larä. Tɛr a bi ŋa. Tɛr a bi thok ɛ wi̱i̱ kuɛm. Ma yi kuäär ɛ kɔn diaal. Bi wä kui̱ rɛ kɔ. Bi wä kui̱ rɛ ri kɔ. Ɛ? Kɛ ciaŋ dee ciaŋ ɣööda. Ɛ? Wut a ji̱n. Ɛn gɛr wut bi di̱i̱t ya̱a̱ guur a tekä. Kuäär li̱w ëë tɔ̱ man ɛ tɔ̱ mɛni kä ya̱a̱ la jɔl rɔy ɣɛɛ kuɛɛr. Kä yɛn bi ka̱n tɛn thi̱n ya̱a̱ ri na ɣɔk tɛn thi̱n. Jɛn ni dör bɛ cä jiööny biɛy tëë ram. Kualɛ naath kä. Ɛn jiäk kuäär wurɛ kuäär mi ci dueer ku jakä bi wum yɛ raan mi duum mi diaal pot. Na diaal diɛ ŋɔak ŋa̱c kɛ. Kɔn diaal ɛn bɛ ta̱l wä ŋa̱c ni ŋɔak kɔn diaal. Kä jɛn kuäär jɛn ŋäc ŋɔak, ŋäc dhurup. Ŋäc mec kälɛ ciök, ŋäc mec kä nyaal, ŋäc ŋu. Ɛ wä ni bɛ ta̱a̱ ŋɔak kä mɔmɔ. Ɛ ta̱a̱ kɛl kɛ luac ci. Tɛ bi jiök gäi. Ɛ man bia da̱k bia te te ci wun ɛ gaat ŋuan däk. Ɛ gaat te bia lɛ ba̱a̱c ni bia kuën. Wun ɛ lɛ wujur gul. Ɛ da̱k bia te dɔɔŋ däk. Ti bu gaat ji̱ jɔɔn ɛ gaat luac ci ɛ yölɛ. Ɛ bi biɛ yuɔr pi lɔw gära. Kä cɛ diaal ɛ bar kɔn diaal. Bɛ kɔn diaal. Jɛn cukran kuäär. Cukran.